Il titolo è Canson për novèmber. A-i é gnun ch'at canta, trist novèmber frèid, a-i é gnun ch'at seugna, arnos novèmber gris. Lo canto mi, col tò paisagi rèid, con cola lus dë sbiess ch'a fà curnis a na campagna cheta, ant l'aspetansa 'd sava drua e d'un sol pi viv, d'arbut novis ch'a buto, ant la speransa ch'a rivrà la prima, dand l'abriv a neuva vita, tënra, arbiciolùa, quand che la fiòca a sarà sleivasse, quand che la tèra dal maestral batùa as dësvijerà dòp ël letarg d'invern. Quand che natura, straca, a l'é fërmasse, a sarà grassie a ti, car mèis fratern.